Temaşakar ezîz, ma hê yo mulaqat kên, sêdê ma Mala Honî Hun ra êr ûma, ma dawet ke, ûme, ma ci rî teşekur kenî. Derheq tay zato de şîîr mi est, derheq Bedîuzzamanî de şîîr mi esto. Sonra yo çend zato, derheqê Ehmedî Xasî de şîîr mi esto. Yo şîîr mi derheq Sêde Mala Elî Hunî de esto. Ez ayî pêdest ken pê wa sêde mi zî gueştarî bikiro. Uca ra pê ma sêde ra persên, pêrs ma îsma persên, sualê xwu ma persên, ma tira melumatu gên înşallah. Şîîrûn yi ma ûnenî, şaîr Zazu Mala Hunî. Ma yi şinasnenî zonî, şaîr Zazu Mala Hunî. Hecî Xoca Mehmed Elî, hem alim û hem îz welî. Ge vûn, ge naxlen sê melî, şaîr Zazu Mala Hunî. Sêda ho mîn qom xwu d gêren, Zazakî neqîş ken û awen, yi ra şar ma fayde vînen, şaîr Zazu Mala Hunî. Rar sêde rar Memî Alo, wi qe şar xwu keno qalo, hol haval o, zaf delal o, şaîr Zazu Mala Hunî. Sêde qebul nikerd zîlet, Ustaz Nursî kerd zîyaret, Xasî ra zî guret îcazet, şaîr Zazu Mala Hunî. Sêda tim dostûn xwu persen, eşq Homey di vêşeno dersen, qesîdûn xwu eşq ra nusen, şaîr Zazu Mala Hunî. Sêda nikot dinya dima, xebatûn yi r şahîd ê ma, dereceyê berz kir Homa, şaîr Zazu Mala Hunî. Seyda şar ma r bi sê çila, şoq yi ma ra beno vila. Her qalê yi ma r sê gula, şaîr Zazu Mala Hunî. Ustaz şaîrûn Zazu ma, ma hê şin rêçê yi dima, herg vateyê ma r yo guma, şaîr Zazu Mala Hunî. Feqîr tu r hurmet ken, Seyda. Ma gun xwu tu r kenî feda. Tu ma r hol yo xebat verda. Şaîr delal Mala Hunî, Mala Mehmed Elî Hunî. Seyda. Îz yo qesîda vac. Kerem bikir, kerem bikir. Ena dinya bena fanî, nîbena mal qey însanî. Ti wazenî rind bizanî, hêvên Bedîuzzemanî. Ek ti wazenî xwu r bizanî, şû vên Bedîulbeyanî. Yi Rîsale hol cawita, Yê Rîsale hol cawita, yê peyê nûrî alawita. Ek tu ena eşnawita, şu veyn Bedîuzzemanî, şu veyn Bedîulbeyanî. Seîd Nursî, Seîd Nursî, Rîsale bîg biwon dersî, zerrê xwu ra ti vevej tersî. Hêvên Bedîuzzemanî, hêvên bedîul beyanî. Ters û îmonî veyên yo cad, otir bizon, eney bizon. Kitabî ma ki esto Quran, hêvên Bedîuzzemanî, hêvên bedîul beyanî. Esrê nûrî ena esra, qesrê nûrî ena qesra, bêger yew ra bidir des ra, hêvên bedîul beyanî, hêvên bedîul beyanî. Ez telebê medresa bîya, pîdî çend rey mi vat, des çar serre babî ez berda Diyarbekir. Îmam û no camî, îkincî îmam, birincî îmam Hafiz Mustafa Zaza Maden ra, îkincî îmam Hafiz Elî Efendî Bitlîzî ra. Mi ra ver di çar heb, en di çar serrîya di di çar heb telebeyî. Mîyanêk ders do. Qanûn yesax, ezan Tirkî, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Wextê dorê Milli Şef İsmet İnönü. Ha, 46. 46 wext İnönü. Evet. O sere de seçim vireşt, yin qezenc kerd. İsmet qezenc kerd. Nikerdi, feqet xaynê maynê bî, senduqa eşî awk. Enî dama tonî. Celal Bayar, Adnan Menderes, ponc metre de hot tenî, göz bebegî İsmet Paşayî, mesela dîn sirti ra abîre yo partî qurmîş kerd. Demokrat Partî. O zeman demokrat, yanî her kes dîn xwu d serbest. Îslam, Îslamî, Xirîstîyan, Încîl, Yahudî, Tewrat, yanî mana ena. Yona qanun bi madde laîk. Laîk, dindarlara ilişmemek, dinsizlere de ilişmemek. Feqet Mustafa Kemal ena vetî, İsmet bedelney. Dinsizlere hiç ilişmemek, dindarlara da hem de müteassıbane ilişmek. Aha qancara daxilmiş Bediüzzaman. O sere de şu Ankara yo risalet vat, "Li zekeri mislu hazil unseyeyn." Baba merd yo kêna yo laj verdey, malî hîrê ra di laj gön yo kêna gen. Ena Quran ir nê, Allah ir nê, Bediüzzaman ir kerd mal. Bediüzzaman şi. Va Mustafa Kemal ra ena mi nivata. Mi Rîsaleyê xwu de nişta, feqet Homay vata. Ya yo qanun vejîn, Quran temamen hewanî. Quran bidê mehkeme. Şima ez neda mehkeme, şima Quran da mehkeme. İsmet Paşa, Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa. Ene hîrê ene uç ayak ha payrê. Hîwên, lakin Kemal acî hîwên. Ena acî Kemal Fevzi Paşa ferqinde bi. Wan Paşam, Bediüzzaman büyük insandır, büyüklerden zarar gelmez. Ona ilişmemeli. Altı okumyon yo madde kıyafet, şapka. Ton vun şoqa na Bediüzzaman ser, ana zura. Vat şoqa ez tu ser, ne, ez tu ser, ti ben kafir. Vat xura ez kafir niben, ez qil qeder gunahkar iz niben. Çünkü cevriw. Vat a min ey xu ser, ez biya kafir. Vat kom husn reza xu ra xu ser, ew ben kafir. Nivat ti ben kafir. Kanun çerçevesine girmemek için. Bediüzzaman zaf zekî, zaf zonî ye. Von hocam, hepsini sana bağışladım. Senin yüksek zekandan istifade etmek için sana üç vazife veriyorum. Bütün şark namına milletvekili, mebus. Bütün şark ve garb namına bütün Türkiye'de vaiz-i umumi, milleti devlete bağlamak, devleti millete sahip çıkarmak için çalış. Fakat Kur'an'ı da Türkçe yap. Üçüncü teklif. Ezan Türkçe, Kur'an da Türkçe olsun. Allahu Ekber yerine Allah büyük, el bağlı. Rahman Rahim olan Allah'ın ismiyle namaza başlıyorum. Besmele'nin açıkça tefsiri. Von 15 gün bana mühlet. O yazî xu rind niwanen, o yazî xu ra nişon don, diyeson. Bad 50 rejo yun wonun. Von reisicumhur namaz kılacak. Millet meclisinde bir cami olacak. Beş vakit namazla beraber cuma namazı da kılınacak. Cumayı kıldıran reisicumhur, hutbeyi okuyan reisicumhur. Kemal vun, hocam, hocam, senin yüksek fikrinden istifade etmek için seni çağırdık. Oysa ki sen geldin, namaza, niyaza ait şeyleri yazarak aramıza ihtilaf düşürdün. O namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduttur. Risalede halen o yazı var. Uyan, fakat İsmet ra von ene berzinde. Sucî çin. Mesela Şêx Saîd sucî çin. 1925 eşte. 1950 Menderes Efî Umumî ra webet teber. 25 ser hepis di mend. Di ser sebir kerd, wera pi hepisxane kerd Medreseyê Yusufîye. Yî di va telefon de persa, ayrıca o yüzbaşı ke ez berda Rusî çeqin. Va ît kota hepis. Va helak vaktî geldi yahut açıldı. Va hemen ma yo yeşil ondinci bin xebêr den, suretê ma ra neyse. Tıkır tıkır tey üniversite diliyle, İstanbul şivesiyle xebêr den. Ya onu Bediüzzaman yo. Ma pîya çay şimên, ma telemeyî, mine dîp ma verin, dîp, awk, binê çay. Vun sen sünnet bilmez. Yani dibini içmek sünnet olduğunu bilmiyor musun? Eneni vun, sen sünnet bilmez. Türkçeyi hem zayıf. Fakat Risale diyor akide. Lisanê Muhemmedî, lisanê Mekkî û Medîna. Fakat hela Qur'an, hedîs vatîn, lisan dayeyî şit Helîme Se'dîye. Öz Erebçe ra xebêr dê. Yo yun caw bir ra elif lamî tarîfî yerine, lam yerine mîm vûn. El yerine em vûn. Von ez hîrê roj ra ra ame ya, rojê Remezan nû. Ra ra rojê tepiştî sunnet nû nîye? Nere Erebçeyî ma vûn. Hezret Elî apay îlim, sarf û nehw yî îcad kerd. Von eminem birri siyamu fîm sefer. Halbuki ona nîyo, yazîyo. Erebçe ona nîyo. Eminel birri siyamu fis sefer. Fis sefer, fîm sefer. Peyxamber van leyse siyam, van leyse sünnetu siyamu fîm sefer. Roje sefer halî sünnet nîyo. Rojo farz îşkên bura ya, ene rojo sünnet. Hezret Elî teecib kerd, ya Resulallah, ti wende nî, ene îlim sarf ra çi qeyde? Von Rebbî mi 5 sir de ez erşawita Benî Se'dîye qebîlesî. Uca Erebçeyîn dağılmış nîbîyo, nibedilîyo. Helîma zî otir xebir den, mêrdeyê Seîd zî otir xebir den. Van demek Homay Teala ez eğitmiş kerda. Ez vêcî erşawita Îstanbul, bi Türkçe Îstanbul musa, ez heba pali de heba Türkçe pali ra xebir do. Demek o. Naney mi ra ez vûn, enê şîiron hema ez a nuse. Hema ez a nuse. Enê şîiron ti sirî nusîn. Avon cînek, keynek, rajek, biray mi, may mi, weşî, wey mi, yew çi mi ra biweştî, perey çin, maaş çin a. Ez a sıkıntı da zor mi sıkılmış bin şin wadê xo, mi kinc xo nivetî. Dema îş ra pê rakutî. Ceyran çi de mi lambe binê ardin war. Wado bin ma lambe dî. Lambe muzî. E biney kotin ra, ma hanê xo girotî yew saet, di saet nîye. Tan. Saet nîye. Yew deqa eqlê şêr ame mi vîr, lambe neyna hawa, qelem girotî mi niştî. Mi çend gilang îhmal kerd, homêr şîrin ame. Mi va ez ser sibay nusen, ser sibay çira hebê namê mi vî. Bi qayîl kerd. Eke zaf şiir mi bî, yanî qelb mi ra dona ez çirê şî. Yo şiir Türkçe, tarihçe heyat mi danişte ya, 15 misra. Ena dörtlük e. Dört po dörtlük. Ena ez şa Mekke, Medîna, ma hêşt roj nimaj kerd, se ken niken nîna mi vî. Mi ezber kerd, mi nişta. Rojê hêştin şewa cume amey. Mi zaf rica kerd, zarê kere berma, o bermi ra erkota ra. Şir simay ra sey o kamî vera çubun mi. Mi bermine rozeyê mutaheret, e geyre mi her şêrê xo ziwend. Xora ver Hec Baba Sagna şi, mi vana şêre nisin don ti uca biwo. Şo ame va mi ra ra kerdbî. Vaniyodin cindon bira ti ra wit, belaketo ti ra wit vaniyodin. Yanî mi qerar da, eya şûd eger mi nîya mi nivîst, mi qerar da, ez uca merda, mi merdim teme kerdin, dewij mi bî, xanim ra vat eya şêr lexw kerdî, qelem kerdin ser ra. Eger ez bamê, mi eya şêr qelem kerdin ser ra. Mi vatên dême Hezret Pêxember razî nîyo. Nare hawal, hawal şêr niştiş mi halin halin o. Hala eki ez zaf a sıkıntı da, mi ra berê xo ra, avê xo ra. Ena ez mi rê hîn bîya yo sıkıntı. Hala ki ez zî ra von, çim mi demên, gözlüğünün xo çima şo mise. Hema hema nise. Fakat enê 15 heb peyxamber, muallim. Hên vîyert, şima hên mi ra girot, keşka şima mi ra bivatîn, ene zimiston binus. Ez hîrê aşm nîye, her yew peyxamber 15 heb, 15 ço, 15 rojî di îşken binus. Qawit rind, yazî û qelema rind mi dest de, yavaş yavaş, sebir ra, belkî bazı ceyon de bedelnen, bazı ceyon de kısaltmış ken, bazı ceyon de ilave ken. Zaf bin rind, de hên kot şima dest, şima hên sekerî. Belê. Tu qalê ustaz ke, îtya diyo şîîr derheq ustazîz esto. Ez ayî bon, uca ra pê ma hîna binena ustaz ra behs bikir. Bediüzzaman, Seîdê Kurdî, Seîdê Nursî, vecî vatê Kurdî. Ha, dima. Yî vatê Kurdî, yî vatê Kurdî. Bacê va Nursî. Rahmetullahî aleyhî, Huma rehmehu pêko. Derdûn en asrîr bîyo dermon. Ustaz ma Bediüzzaman. Rar Îslamêd şu en rayûn. Ustaz ma Bediüzzaman. Ma şinawit ustaz ma vat, en heyat zaf veng yo heyat. Yi çoy ra niwaşt maddiyat, ustaz ma Bediüzzaman. Emir yi xizmetid viyert, maddiyat xwir nikerd yo derd. Yi kerd qe Allay zaf xizmet, ustaz ma Bediüzzaman. Xizmet kerd qe ena dawa. Cehaletî en asrîr bi dewa. Mehkemû yîr akerd dawa. Ustaz ma Bediüzzaman. Rar ustaz ma yo cado raşt. Xalisen rizay Allay waşt. Yo hol yo cemaet viraşt, ustaz ma Bediüzzaman. Zaf yo cemaet viraşt. Ya Rabbî, ma şahîd yeyîr, yi emir xwu kerd weqif dîr, zaf xebtîya qe dîn Îslomîr, ustaz ma Bediüzzaman. Ya Rabbî, ceyî cennetik. Amîn. Yi cîrûn Resul Ehmedîk. Said Nursî mar hawalik. Ustaz ma Bediüzzaman. Dinya çoyîr nimûnena, tisêk aya pîr mûnena. Wi ehlî îmonî bi amenna, ustaz ma Bediüzzaman. Ustaz se kerdo? Qe Allay kerd. 83 sêr emir kerd. Urfad wi telid wefat kerd. Ustaz ma Bediüzzaman. En feqîr wênd Rîsale Nûr. Rarî zaf bi reşt pê en nûr. Pê Rîsale kufir bi dûr. Ustaz ma Bediüzzaman. Ustaz Bediüzzaman rahmetullahî aleyhî, Allah rehmê xo pêk, îrşad kerdîyen. Pîz tahsîl xo tu vatin, mi nîmet ver, mi ustaz îşaret, ustaz da mi îrşad kerd. Tu va mi maaş nigiroti, mi dewlet ra wezîfe nigiroti. Pîz o rar taqîb kerd. Diyarbekir id ma wendîn, wa yew yüzbaşî tira vûn Delî Yüzbaşî, Mehmet Kayalar. Bîyo emeklî. Yanî yin zorlamiş îstîfa kerd. Belê. Qat benî dest don, qasir emniyet. Xora zonî Türkçe xeberdon, zon dewlet ra. Selanik Kayalar qezası, Selanik Kayalar qezası. O Kemal iz xora Selanik ra. Narê perwasız vatî. Vatî İslam Deccalı vilayetli, ben de o vilayete bağlı kazadan. O kazanın ismini soy isim yapmış. Mehmet Kayalar. Bediüzzaman iz vat, vat Mehmet Kaya. Nivat Kayalar. Iz vat Mehmet Kaya. Yo selawat wendîn, mi va ena selawat çara ada? Va ena selawat Albay Hulusi Beg va dême. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin eynil inayeti.